Inilah wujud kepedulian kita terhadap kebakaran di Lorong Tahu yang menimpa saudara-saudara. Cepat, toko sepatu ini, nggak apa, tas-tas dibawa ke sini. Tolong sudah dibawa ke sini, toko sepatu ini. Banyak. Nanti bawa situ baju-baju bekas kalau ada. Seng ada. Beta pung baju sa bakas samua, RB. Siapa apa? Itu layak pake. Nanti dia sih bawa celana dalam yang taruh di bawah, dia itu. Seng tau, beta pung baju-baju, iya, baju se punya, baju bulu-bulu tangkis. Banyak itu, betul bisa bawa kan deng oto itu. Iya to, promosi toko langsung. Lama jodoh ini. Lama jodoh. Nah, wujud kepedulian kita terhadap saudara-saudara kita di Lorong Tahu, saudara yang tertimpa musibah kebakaran di Lorong Tahu. Alhamdulillah. Ya iyalah. YouTube langsung ini. Iya to, supaya dong tahu to, katong. Subscriber, jangan lupa subscriber, like, comment, and share di teman-teman kalian. Dari Haji tuh. Minta beri lagi. Nanti lihat di YouTube juga, beta pung. Inilah wujud kepedulian saudara-saudara kita di Amplas untuk korban kebakaran di Lorong Tahu. Ada kamera ya, prank call itu. Ada yang kamera. Nah, ini dolo. Iya. Eh, Dandi, iko mana? Wujud kepedulian saudara-saudara kita yang di Amplas. Mana Dandi? Dandi, pegang moko itu kotak. Dandi pegang dolo. Oh, di toko yang mana? Ini bosnya ini. Oh iya, alhamdulillah, terima kasih, eh. Masuk televisi kapan? YouTube dong. Boleh lagi itu. Oh, ini punya. Ih, katong selalu lupa anto pung toko lai. Terima kasih banyak, semoga rezeki tambah Kasih, Bu Haji. Kasih piro? Ih, di sini ada toko kue lai ini. Katong seng tau. Ini su lama ini. Abis ini baru katong sadiki. Weh, osi, sa, sa,